Nshidi jinaleti mufunda, diwunakwambula eyi nanyi, na Nzambi. Tiyenu kulonda mwiluki nenu yuma yinakuhosha, yinakufuma mumutu wa mukanda wa Isaya, mudi mazu awa. Nzambi wahosheli kudi ana a Isarela nindi, chikasa chami hichachehi kulonda nibuli kuyamwinaku. Chinatiyakani mwani? Hela ami, hinabuli ñovu yakutwesha kuyamwina, ilaña nindi, nshidi jenu dijinayambulenu nanyi, na nami. Muloña yena wajila, neyi tunakuhosha, Nzambi waloña, yuma yejima yahoshañayi yalumbuluka. Neyi nahoshi nindi nukwila chuma mukanaña, chalala chikumwekana. Ilaña enu na nami, neyi tukuhosha netu tukwila mukanaña, twahimpaña, indi mwani, nukuchila nawa cheñi wanyi. Neyi wukumukana mukwenu, nakenza kwitala deyi lelu. Kushika kumadiki neyi, mwani kwenza anyenji nukwinza wanyi. Ilaña Nzambi chekalayi wanyi. Neyi nahoshi nindi hampinji yakanaña nakela mwenimu, chiña akachila. Muloña yena waloña, yena wajila, akweti nshidiku. Dichi, odi dichi tudi wejima wetu. Niwumu kudikala nindi yena himukwanshidiku kosi. Neyi muntu wukwimana hanu nakuhosha nindi yena akweti nshidiku, namutwambishi hinyi, Nzambi? Muloña Nzambi wejima munahoshi mwalala. Chochi munakuhosha neyi ami ndi neyi chekalayi Nzambi. Muloña yena diyi wabula nshidi. Dichi mazu awa anahoshi kudi Nzambi mukanda wa Isaya 59 na vesi ya 1, ichi nindi, tiyenu, chikasa cha Yehova hichinehi mwaka chikañanyi kwamwinaku, hela matu indi yena aleme ndendi mwaka akañanyi kutiyaku. Verse 2, kuluwaluwa kwenu kwokunayambuli na Nzambi yenu, ninyiloña yenu yoyinamuputishi mesu, mwaka abuli kuyitala, abuli kuyitiya. Dichi muntu wejima chikuvwalika mu mpata munu mwishina, navwaliki wambuka nanyi, na Nzambi. Chinatiyakani mwani? Hela iwu mwana akamutumba majina amuchidinyi, o majina akamutumba hiyakamubalumuna yena kubula kwikala mukwanshidiku. Ichi nshidi jinendeleli kudi etu wejima. Nzambi nakutuleja nindi, wulokuwa ni nshidi chumanyi, etu twatelela chumanyi? Kufwa. Ni kufwa kwanakutena Nzambi, ni kufwa kunashimuni mukanda wa Nzambi kudi muñahi? Kudi kufwa kwakumujimba, kwakumwekana neyi spiritu yashili Nzambi mudi ami, unakuhosha nafumi mudeyi. Ni mujimba kushala hanka, ikunatila munka mwijamu. Chinatiyakani? Iwu wumi cheñi, ana inakuhembela, kudi maluña añahi? Ayedi analoñeshi Nzambi. Kudi mu Gehena, atelaña nawu helu, hela nawu Hadesi, cheñi kudi ni mu Paradise, kudi Kristu Yesu Mwanta. Dichi neyi ami nafwi, enu namukuhwelela yena, ni mujimba kushala hamaseki, ilaña wumi wami wunayenda kunokela kudi Kristu. Ilaña neyi nafwi munshidi chakubula kumukuhwelela Kristu, iwu wumi wunayenda kunokela mu Gehena, wunakuhembela kuwusompesha. Chinatiyakani mwani? Dichi, odi munjila munalumbulwili kufwa mukanda wa Nzambi. Nzambi nindi chuma chitunateleli enu ni nami, yo kufwa nakutunatila mwijiya dakesi. Muloña wachumanyi? Muloña wanshidi. Kwosi muntu niwumu wudi nañovu yakupuluka kuni chikatu cha nshidiku. Hela wakatwala mali kudi pastor weyi, hela wakatwala mali kudi kaprofetu, hela wakatwala mali kudi kapristu, nawa akakulombeleli kulonda nshidi yifumi, munadidimbi. Wukatwesha kuya kudi Nzambuku.